ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱴᱟᱰᱮ ᱩᱴᱠᱟᱹᱣ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱟᱶ ᱨᱮ ᱦᱚᱱᱩᱢᱟᱱ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ, ᱫᱚᱲᱚᱢ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫ, ᱟᱨ ᱦᱚᱱᱩᱢᱟᱱ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱠᱚ ᱠᱚᱴᱟ ᱟᱠᱟᱫ, ᱟᱨ ᱦᱚᱱᱩᱢᱟᱱ ᱡᱷᱟᱸᱰᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱥᱟᱹᱲᱤᱢ ᱥᱟᱛᱮ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱚᱞ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱞᱮ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱦᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱟᱞᱮ ᱵᱟᱝᱨᱤᱯᱚᱥᱤ ᱵᱞᱚᱠ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱠᱟᱢᱟᱨ ᱡᱤᱯᱤ, ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱩᱥᱱᱟ ᱵᱤᱞᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱚᱱᱤᱵᱟᱨ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱜᱷᱚᱴᱚᱱ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱴᱟᱰᱮ ᱩᱴᱠᱟᱹᱣ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱟᱶ ᱨᱮ ᱦᱚᱱᱩᱢᱟᱱ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ, ᱫᱚᱲᱚᱢ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫ, ᱟᱨ ᱦᱚᱱᱩᱢᱟᱱ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱠᱚ ᱠᱚᱴᱟ ᱟᱠᱟᱫ, ᱟᱨ ᱦᱚᱱᱩᱢᱟᱱ ᱡᱷᱟᱸᱰᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱥᱟᱹᱲᱤᱢ ᱥᱟᱛᱮ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱚᱞ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱨᱩᱣᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱞᱩ ᱠᱚᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱥᱟᱹᱞᱩ ᱠᱚᱱᱟ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱦᱚᱞᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱦᱚᱞᱟ ᱯᱟᱠᱷᱟ ᱯᱟᱠᱷᱤ 7:30ᱴᱟ ᱠᱚᱥᱮᱱ ᱧᱤᱫᱟᱹᱭᱮᱱᱟ ᱞᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱚᱞᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱚᱬᱜᱟ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ ᱥᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱞᱮ ᱞᱟᱜᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱛᱮ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱞᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, "ᱮᱭ ᱪᱚᱞᱚ ᱥᱮ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩᱭᱮᱫ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱪᱚᱞᱚ ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱴᱷᱤᱠ 7:30ᱴᱟ ᱜᱟᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱟᱝ? ᱦᱳᱭ, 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 ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱯᱟᱲᱟ ᱪᱷᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱥᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱩᱥᱱᱟᱹ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱲᱮ ᱯᱟᱥᱮ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱰᱤᱴᱮᱞᱥ ᱞᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱫ ᱵᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱝ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱢᱩᱥᱤᱨᱟᱢ ᱴᱩᱰᱩ ᱵᱟᱪᱮ? ᱦᱳᱭ, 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 ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱵᱚ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱤᱱᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱚᱞᱪᱤᱠᱤ ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ? ᱟᱥᱮᱠᱟ ᱵᱳᱨᱰ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱦᱚᱸ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱥᱮᱠᱟ ᱵᱳᱨᱰ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾